Alora, cara amiga auditritz e car amic auditor de Ràdio Niça Pantai, benvengut per lo compendi dau rescòntre Niça-Sant Estève que comptava per lo 32ena de finala de la Copa de França, rescòntre que avèm comentat encuei lo 21 de decembre dau 2025, rescòntre pròpi interessant, ne ver, Cristòu? Aí, Sant Etiève, aquò es en arpitan, Niça es en niçard, e donc aqueu rescòntre èra pròpi importantissimo, perque faía ja nòu còups que Niça aviá pas ganhat. Esto sera avèm ganhat, Cyril. Uèi, segur, avèm ganhat. Alora, lo contèxt e pi l'enjuec èra un pauc diferent, perque Niça fin aquí jugava la Liga 1 e la Copa d'Euròpa. D'Euròpa, l'Europa League. Liga Euròpa. E aquí èra per la Copa de França. Donc, l'intrada en juec dei chormas de Liga 1 en Copa de França. Niça, donc, afrontava Sant Estève, o Sant Etiève, coma lo dies en arpitan. Donc, l'enjuec èra pas parier. Perque Sant Etiève son segonds de la Liga 2. Es aquò. Alora, l'enjuec èra pas parier, perque aquí s'agisse d'una qualificacion per lo 16en de finala de la Copa de França, e denant lo rescòntre, l'entrainaire de Niça, Franck Haise, diguèt que, ben segur, la prioritat es lo manten en Liga 1, e que si va pas concentrar sus la Copa de França. Donc, maugrat tot, lo rescòntre a començat, lo rescòntre au principi èra equilibrat, e fin au moment, lu jugaires de Sant Estève, ben, si son procurat d'ocasions, e mai dirii mai d'ocasions que dau costat de Niça, a pura lu Niçards an capit, E vequí a la 11ena minuta, Zoumana Diallo marquèt lo premier gòl. Es aquò, marquèt lo premier gòl, 1-0 per Niça. Èra pas sovent que Niça menava a l'escòr, e donc aquí tot anava ben, e lu Niçards mestrejavon ben la partida. Mas avèm pas poscut acabar aquesta premiera mièja temps en menant, perque a la 45ena minuta de juec, Zuriko Davitashvili marquèt per Sant Etiève. E es aquò en seguida d'una error defensiva d'Oppong que cometèt una fauta contra un atacant georgian, contra un atacant de Sant Estève dins la surfaça de reparacion, penalti per Sant Estève e penalti transformat per Davitashvili. Donc, un dapertot, e doi chormas si quitèron sus l'escòr de paritat, un dapertot. En segonda mièja temps, podèm dire que lu jugaires de Sant Estève èron mai ofensius e mai agressius que non pas lu jugaires de Niça, e a mai d'aquò, Perque l'enjuec es mai fòrt. Se Sant Etiève perdèsse, e ben, èra eliminada. Es aquò lo problèma. Es una eliminacion dirècta. Donc, li doi chormas èron a egalitat de ponchs, e pi Sant Estève, ben, si procurèt de melhors ocasions en segonda mièja temps. Mantu còups metèron, avion mes en dificultat la defensa de l'OGC Niça. Mantu còups avion tot plen lo balon dins la surfaça de reparacion e lu Niçards laissavon tot plen lu Estefanés jugar. Cen que fa que lo gòl de la victòria es de Morgan Sanson a la 72ena minuta de juec. Donc, Morgan l'avèm poscut entrevistar en zòna mesclun. Aquò fa plasir. Aí, pròpi, ben, es ver que Morgan Sanson desliurèt l'OGC Niça, e es dins un periòde que lu Niçards relevèron la tèsta, e sto còup si procurèron un molon d'ocasions d'aumentar l'escòr, a mai d'aquò, mantu còups. Donc, a la fin, lu jugaires de Sant Estève provèron d'egalizar, mas lu Niçards capitèron de mantenir l'escòr 1-0. Èra dificil. Cen que fa qu'aquesta victòria es un pròpi bèu regal de Calena, e justament avèm un autre regal de Calena, e cen que se debanarà lo 17 de genoier dau 2026 en lo Palais Reial de Sardenha, cen que se debanarà, Cyril? Alora, es l'associacion Calandreta qu'organiza la Ditada Occitana dins lo Palais Reial de Rei de Sardenha. E donc un eveniment que serà retransmés en dirècte sur Ràdio Niça Pantai. En lo monde entier. En lo monde entier. E en vidèo, tanben. Retransmission vidèo en dirècte. E li gents que porràn pas venir participar a la ditada fisicament, lo porràn faire virtualament, en escotant la ràdio, en regardant la vidèo en dirècte, porràn participar a la ditada, escriure e mandar a l'associacion Calandreta lo sieu tèxte de la ditada e porràn èstre corregits se n'an l'envei. E lo tèxte serà de Christine Bovari, aurem finda la preséncia de la poetessa Pauline Kamakine, aurem finda de danças georgiani e, subretot, dau temps de la correccion, aurem un balèti de Lou Dalfin, la version bistrò, una version un pauc mai reducha, segur, ma Lou Dalfin, en lo Palais Reial de Niça, aquò es espectaclós. E oui, la dança georgiana en l'onor de Davitashvili que marquèt encuei per Sant Estève contra de Niça. Es aquò! Es aquò. Aviavam tot anticipat. Aviavam tot anticipat, en segur. E pòdi dire que per revenir au rescòntre d'esto sera, l'OGC Niça e Franck Haise a conjurat lo marrit sòrt de l'OGC Niça que reveniá de nòu desfachas de seguida e aquí a acabat l'annada 2025, e donc aquesta, la fin de la mièja sason, qu'èra pròpi dificila, emé una victòria, aquò fa de ben. E coma lo diguèt Franck Haise, aüra tot es nòu, avèm lo tornar dau president Joan-Pèire Rivère e finda lo tornar d'un ancian president, Maurice Cohen, que faguèt tornar en Liga 1 l'OGC Niça. Espectaclós! E segur, e tanben un omenatge a Morgan Sanson que desliurèt l'OGC Niça e que ofrèt a Niça la sua prumèra victòria, porràn acabar en cantant Véronique Sanson. Pròpi ben. Ciao viva! Baieta!